Tla nochi tikneki non, ne nikintsakuas kalakoyan. Ahmo, ahmo. Ah tikineltokas ueli, ijkó a kipaleuia Miktlantekutli. Apis mikis, tla aka kitsakuas ne tlatsintla, nokni, kachi kuali ne nikchiuas. Ma yujki mochiuas. Ketsalkoatl, xiktsakua makuili kalakoyan, isiuka tiknemilis keni. Kema, nikchiuas. Najpa yotichijke tlakayo, inan kinpaleuia, noso techpaleuia. Itstli tlen kichololtis teteo, mauistik, nesi kakayaualis otikpoloke kachi kuali totlachiual. Ah tiueli tikteuitiske olmeke intlachiualoni. Kuali, ma timauiltikan. Nikyakanas se maseuali inik kitsakuas makuili kalakoyan. Se mauiltilistli, achtopa Panketsalistli, ah ken se maseuali uelis. Nikpejpena kachi iknotl tlen niknamiki. No akame amitla chikauak uel kinextiske ipatiyo. Ahmo nimitstemachilia, niktlanisneki se, xiknauati se notopil inik kiyakanas. Inik tikitas ah nikajkayaua. Katle motopil kachi yektli? Yaotl, ye kichiuas. Iuan tlen titlatlaniske? Toyolis, aka tlanis kikuis iyes in okse. Nikualkaki momauiltilis, iuan akin yes inon iknomaseuali? Ye tikitas, tlakayo itemakixtiani ye uits. Yaotle, tikpia se tekitl. Teskatlipoka, notekotsi, nimitspaleuijtinemi. Ahmo patio in nakatl kampa chanti. Tlen, te, se uey tekuani, tinechmiktis? Tlen nonon? Kampa nemi yeuatl? Tlen opano? Nimiktok? Ika chiton. Tlen? Yese. Yese ayahmo. Toteteo mitspepenke inik tiktsakuas Miktlan kalakoyan. Notoka Yaotl, intopil, ika teki, nimitsyakanas inik tikchiuas motonal. Yese tlen tikilia, tlen tikitosneki? Ah xitlajtlani. Tikpia ixkixkan ualmomanas metstli inik tikchiuas motekiu. Tla timixpolos teteo kipolos tlakayotl ipan nochi totlaltikpak. Yaotle, nechteloloa, nimoneskayatijtok tlen otinechchiuili. Tisilo timochiuili. Ma tiualkuepas ahmo mohui, xikseli motonal ken ne nikchiua. Tla nikchiuas inon, tla niyes motemakixtijki, teteo uel nechualmakaske nouelti? Toteteo uel kichiuaske nochi tla kimonekiltsinoa. Xiuala. Motonal techchia iuan ah tikpia kauitl.